Далай тээшэ дүтэлхэ бүри агаар жэгтэй тэнюун, дайда дэлхэй улам ногоороод, амисхаалхада һэрюун. Хадануудай орой, хангал нуганууд арюун халюун сэнхирлэн харагдаад, сэл хүхэ Байгалнай одоолшье дүтэлбэ. Сэгээн сиидэм тэнгэритэй далайн нюрган дабхасалдаад, сэнхир ехэ Байгалнай вагоной сонхоор харагдаба. Байгал далаймни, хүн түрэлтэнэй эгээл нангин худаг, байгаа түбиин зэндэмэни, хэшэг заяата нюдэн Байгал далаймни. Байгал зүрхыем татанхай, баруун хойто эрьеэрээ саһата уулануудаар хүбөөтэн, бараан хүхэ долгидоо наашань туунхай. Баруунай хүлтүүгтэ үлеэлгэн, шааяжа хэхэржэ, баржагар нюргатай эгсэ долгид эрье өөдэ мүлхин, гунигтайгаар сухарина. Таһаг нюһаг гэһээр бороон намдажа, таһархай хара үүлэд дурна зүг руу нүүбэ. Далайн баруун аманда дабхар соорхой гаража, далан үнгын зэрэлгээ далай дээрэ наадаба. Үүлэтэй тэнгэриин забһараар үдэшын наранай туяа үргэлжэ тэнииһэн Байгалай үбсүүн дээрэ унаба. Гэрэл мэтэ гэгээн сэгээн Байгал, толи мэтэ толорно торгон Байгал, тэнгэри мэтээр тэниинэ амгалан Байгал.